Nê mày. Krŏng sapa? Dôih mô. Blau dôih. Ngăn nhớ. Blau ueh kŭng tơ mê. Nê lơ rgăn tôm đê đê tơ mê. Lơ nê tah pă mhe. Ôi ta mơ nê mày. Lah bă hơi ai ta mê, dah kŭk teng đê ta sŏ. Kuŏng ngăn nê mê. Đe ma dơt năn, lŏ kuănh krăm đe bơm, kŭk teng. Đô. Đe. Lah. Srăng ơi kŭng đăp hŏ kuănh nhá. Nê ta lĕ chlet. Kê pa năn hên bơ̆ kan yŭ ma ta.